Parkir motor ya. Nia ata ngaran motor ho'o? Saya, parkir motor ho'o. Eme nenggo'o le motor ho'o, aku le ta bis. Ken, gore bang. Ai eme ita dia kole, bolo merah ramang. Jadi eme nitu perlu bantang di'a. Toe, co'o, koe musi nitu. Bantang di'a. Apa kuan? Lari nia, aku motor le mai. Sama, sama lari. Sama pelan-pelan. Aku pelan sih motor. Motor pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Ayam, ini pelan-pelan, Pak. Cuma buka apa, Pak? Lapar me, tidak terak jalan me oto motor. Itu dia banget, tangan. Pila terakhir kalau motor muni. Toe ngance pindah oto. Ko kan non ha oto mata. Motor balik kole bo. Apa deh hawe? Cos posisi benar. Ko kan gitu bo motor agu oto. Barang meta polisi bo. Nia saksi? Boleh kakak kita ta. Co'o, co'o? Ai, asi, asi, asi. Asi. Ayo, kita so. Dengan si Papuan dan aku. Ayo, minggir. Minggir, minggir. Lurus satu-satu. Oe, toe, pola hing nenggo'o, oe. Toe ma pola hing pande ki. Co'o tara nenggo'o me, te? Co'o ata kaing kita nenggo'o? Co'o tara nenggo'o me? Asi, nana. Asi. Asi, ya. Ya. Co'o, ho'o, ku mi kan tan no ko tan. Nana, mi ba si mi. Hai. Asi, asi, asi. Apa ini, Pak? Yos, Yos. Kenali meku. Kenali meku pertama. Kenali meku. Hei. Kenali meku, saudara. Saya, dola lagi. Dola lagi, wali, wali.